أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. ލޮބުވެތި އަޚުންނާ އުޚްތުން، އަޅުގަނޑުމެން ކުރިމަތިލާން މި އަންނަނީ ރަމަޟާން މަހުގެ ފަހު ދިހައިގެ ދުވަސްތަކަށް. އެއްވެސް ޝައްކެއް ނެތް ގޮތުގަ މާތް ﷲ ލައްވާފަވާ ހުރިހާ ރޭތަކެއްގެ ތެރެއިން އެންމެ މާތް ރޭތަކަކީ ރަމަޟާން މަހުގެ ފަހު ދިހައިގެ ރޭތައް. ވަކިން ޚާއްޞަ ގޮތެއްގަ އެ ރޭތަކުގެ ތެރޭގަ މާތް ﷲ ލައްވާފަވާ ލައިލަތުލް ޤަދްރި ވިލޭރެޔަކީ އަޅުގަނޑުމެން އެ ރެޔަކުން މަޙްރޫމް ވުމަށް އެއްވެސް މީހަކު ނޭދޭނެ ރޭ. ރަސޫލުﷲ ޞައްލަﷲ ޢަލައިހި ވަސައްލަމް ޙަދީޘްފުޅު ކުރައްވާފަވޭ، އެރޭގެ ހެޔޮކަމުން މަޙްރޫމް ވެއްޖެ މީހާ ހުރިހާ ހެޔޮކަމަކުން މަޙްރޫމް ވެއްޖެ. މާތް ﷲ އަޅުގަނޑުމެން އެފަދަ ބައެއްކަމުގަ ނުލައްވާށި. އަދި އަޅުގަނޑުމެންނީ އެރޭގެ ހެޔޮކަން ލިބޭ މީހުންގެ ތެރެއިން ލައްވާށި. އާދެ، އެރެޔާ ބައްދަލުވާ ހިނދު ކީރިތި މާތް ނަބިއްޔާ މުޙައްމަދު ޞައްލަﷲ ޢަލައިހި ވަސައްލަމް އެކަލޭގެފާނުގެ ޢަމަލުފުޅުތައް ބަހައްޓަވާ ގޮތާ ބެހޭގޮތުން މި އުއްމަތުގެ މާތްކަމަނާ ޢާއިޝާ ރަޟިޔަﷲ ޢަންހާ ވިދާޅުވެފަވޭ. މީ އިމާމް ބުޚާރީއާ އިމާމް މުސްލިމް ރިވާކުރައްވާފަވާ ޙަދީޘްފުޅެއް. ރަމަޟާން މަހުގެ ފަހު ދިހައިގެ ރޭތައް އައުމާއެކީގަ، އިތުރު އެކަލޭގެފާނު އިހުނަށްވުރެ ބޮޑަށް ރޭ އަޅުކަމާގެން އުޅުއްވާކަމަށް. އެގޮތުން އެކަލޭގެފާނު ރޭ އަޅުކަން ކުރައްވަން ތެދުވެވަޑައިންނަވާއިރު، ގޭގެ އަހުލުވެރިން ވެސް ރޭ އަޅުކަމަށް ނަންގަވާކަމަށް. އަދި ހަމަ އެފަދައިން އިތުރު އެކަލޭގެފާނުގެ އިޒާރުކޮޅު އިތުރަށް ބަންނަވާކަމަށް. އާދެ، ޢިލްމުވެރިން މި ވާހަކަ ޝަރަޙަ ކުރައްވަމުން ވިދާޅުވަނީ، އިތުރު އެކަލޭގެފާނު އެހެން ރޭރެޔަށްވުރެ ބޮޑަށް އަޅުކަމުގަ އުޅުއްވުން މާނަ ކުރައްވާފަ އެވަނީ، އެހެން ރޭރޭ އަޅުކަމަށް އެ ދެއްވާ ހީވާގި ކަމަށްވުރެ ބޮޑު ހީވާގި ކަމެއް ދެއްވާކަން. އަދި އަނބިއަނބިކަނބަލުން އެއްގޮތަކަށްވެސް ނިދިކުރައްވަން ނުބައިތިއްބާ، އެރޭގެ ހެޔޮކަމުން އަހުލުވެރިން މަޙްރޫމް ވިޔަ ނުދިނުމަށްޓަކާ، އެ ބޭކަލުން ނަންގަވާ އަޅުކަމުގަ ގެންގުޅުއްވާކަމަށް. އަދި އިޒާރުކޮޅު އިތުރަށް ބަންނަވާކަމަށް އެ ވިދާޅުވާ މާނާގަ ޢިލްމުވެރިން ދެވާހަކައެއް ވިދާޅުވޭ. އަޅުގަނޑުމެންގެ ޢާއްމު ލަފްޒުގަ ދިވެހި ބަހުގައިސް އަޅުގަނޑުމެން އެބަ ކިޔަން އަތުކުރި އޮޅާލުމޭ، ނޫނިއްޔާ ކަމަރު ބަނދެލުމޭ. އެހެން އެގޮތަށް އިތުރަށް ހިއްވަރު ކުރައްވާ ވާހަކަ. އަނެއްބައި ބޭފުޅުން ވިދާޅުވަނީ، އޭގެ މާނަޔަކީ އިތުރު އެކަލޭގެފާނު އަނބިއަނބިކަނބަލުންނާ ކައިރިވެ ވަޑައި ނުގެން ދުނިޔޭގެ އެކަހަލަ އެއްވެސް ކަމެއްގެ ތެރޭ ނޫޅުއްވާކަމަށް. އެހެންކަމުން އަޅުގަނޑުމެންނަށް މި ދުވަސް ބައްދަލުވެއްޖެއްޔާ، އަޅުގަނޑުމެންގެ ޙަޔާތުގަ މާތް ﷲ މި ދުވަސް ލިޔުއްވާފަ ވާނަމަ، ﷲ އިރާދަކުރެއްވިޔާ މި ރަމަޟާން މަހުގެ ފަހު ދުވަސްތަކުގަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް މި ރޭތައް ބައްދަލު ކުރާނެ. އެފަދައިން އަޅުގަނޑުމެންނާ މި ރޭތައް ބައްދަލު ވެއްޖެނަމަ، އަޅުގަނޑުމެންގެ ހީވާގިކަން އިތުރުކޮށް، މުރާލިކަން ބޮޑުކުރަންޖެހޭ. އަޅުގަނޑުމެން ވެސް އަޅުގަނޑުމެންގެ އަހުލުވެރިން އަޅުކަމަށް ނަގާ، އަޅުގަނޑުމެން ވެސް އަޅުކަމުގަ ހީވާގިވާންޖެހޭ. މާތް ﷲގެ އިރާދަފުޅާއެކު އަޅުގަނޑުމެންނަށް މި ދުވަހުގެ ހެޔޮކަން ލިބުން މިންވަރު ކުރައްވާށި. އަދި އަޅުގަނޑުމެންނީ ކުރިއަށް ހުރި ރަމަޟާން މަސްތަކާ ބައްދަލުވެ، ގިނަ ލައިލަތުލް ޤަދްރި ވިލޭރޭ އަޅުގަނޑުމެންނާ ބައްދަލުވާ ބައެއްކަމުގަ ލައްވާށި. އަދި އަޅުގަނޑުމެންނަކީ ލައިލަތުލް ޤަދްރި ވިލޭރޭގަ ފާފަ ފުހެވި، އަޅުގަނޑުމެންނަށް ކާމިޔާބު މިންވަރު ކުރެވޭ މީހުންގެ ތެރެއިން ލައްވާށި. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.